Зи милли чӀал цавун аршдай чилин шардиз ишигъ гузвай ракъинин нурар я. Гатфарикай цуьк ахъайиз, мад бегьерлу бегьер гузвай женнетдин са багъ я. Квез нисин хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Ша чна лезги чӀалай чирвилер артухарунин передача башламишин. Къенин передачада за ихьтин гаф къачунва: вафалувал. Вафалу, вал гилиг хьана, чаз цӀийи гаф арадал къвезва: вафалувал. Вал чаз жезва суффикс. Вафалувал, диб — вафалу. И гафуниз ихьтин синонимарни ава: дуьзвал, керчеквал. Исятда за и гаф падежризни дегишарда. Асул падеж: вуч, вафалувал. Актив падеж: куь, вафалувили. Талукьвилин падеж: куьн, вафалувилин. Гунугин падеж: квез, вафалувилиз. Секинвилин сад лагьай падеж: кве, вафалувиле. Квел, вафалувилел. Квев, вафалувилив. Квехъ, вафалувилихъ. Квек, вафалувилик. Къакъатунин сад лагьай падеж: квяй, вафалувиливай. Квелай, вафалувиливай. Квевай, вафалувиливай. Квехъай, вафалувилихъай. Квекай, вафалувиликай. Арачирин сад лагьай падеж: квелди, вафалувилелди. Квевди, вафалувиливди. Квехъди, вафалувилихъди. Квекди, вафалувиликди. Исятда чна вафалувал гаф кваз ибараярни жагъурда. Вафалу хва. Вафалу игит. Вафалу дуст. Са ибара кваз чна предложение туькӀуьр. Жуван ватандиз вафалу хва хьухь. Исятда чна чи лезги халкьдин са мисал кӀелда ва веревирд ийида. Зегьмет акьалт тавуна, са карни арадал къведач. И мисал квекай я, чун гьикӀ гъавурда кьаз и мисалди? Зегьмет вири кӀвалахра герек къведа. Фу недайла квазни зегьмет герек къведа. Вири и чӀехи дуьньяда зегьмет галачиз са шейни жедач. Фабрикар, заводар, кӀвалер, шегьерар зегьметдалди арадал къвезва. Гуьзел еке багълар кутазва, фу ийизва. Вири и шейэр инсан патал я, абурун къулай хьун паталди. Гьавиляй зегьмет гзаф герек шей я. Масадан зегьметдизни гьуьрмет авуна кӀанда ва гьабурухъ галаз жувани зегьмет ийиз алахъна кӀанда. Зегьметди инсандин сагъламвал хуьзва. Ада ам гуьрчегарзава. Гьар са касдиз чизва жуван мураддихъ агакьун патал са кӀус кьватӀани зегьмет чӀугуна кӀанзавайди. Зегьметдикай кичӀе хьана кӀандач. Адаз гьуьрмет авуна кӀанда. Къе чун Нариман тӀварцӀел акъвазда. Нариман тӀвар им перс чӀалай чал агакьнавайди я ва руьгьдиз викӀегьди лагьана таржума ийиз жезва. Араб чӀалай килигайтӀа, кьве тӀварцӀикай Нариман тӀвар арадал къвезва: нар, иман — экв, ихтибарвилин цӀай. Иман чаз Аллагьдиз ихтибарвилин лагьана гъавурдани акьазва. И тӀварцӀиз ухшар тӀварар Инмар, Марион, Мариин, Нарман я. ТӀварцӀиз мукьвал нугъатдин тӀварарни ава: Нарык, Нарик, Нари, Нарыш, Нарымкай, Наруш. ЧӀехи алимри лугьудайвал, Нарышкин фамилия урусри има Нариман тӀварцӀикай ибарат хьана лугьуда ва Крымда авай татаривай чпиз къачуна. И тӀвар мусурманрин гьукуматра гзафбурал эцигзава, гзафни-гзаф Дагъустанда лезгийрал ала. Нариман тӀвар алай ксар гзаф сабур авайбур жеда лугьуда. Абуруз хизандани гзаф гьуьрмет жеда. ГьакӀни чи халкьдизни ва маса халкьариз Нариман тӀвар алай игит хваяр гзаф ава. Са шумудан тӀварар чна инал кьан. Османов Нариман Османович, Юждаг институтдин ректор, профессор. Карибов Нариман Алибекович, им чаз чи гьукуматдин писателрин союздин член жезва, Лезги газетдин корреспондентни я. Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, Дагъустанда СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин кьил, филологиядин илимрин кандидат. Ибрагимов Нариман, Лезги газетда политический отделдин кьил. Шадиев Нариман Исмаилович, совет гьукуматда аялриз мультикар туькӀуьрзавай. Нариманов Нариман Кербалай Наджаф оглы, Азербайжанрин тӀвар-ван авай писатель, гьакӀни жезва им чаз политик. Нариман тӀвар гзаф чкайрал эцигнава. Еке хуьрерал, куьчейрал, музейрал, майданрал, заводрал, школайрал. И тӀвар гзаф бажарагълу тӀвар я. Исятда за квез Нариман Карибоваз бахшнавай Зумрият Жабраиловадин шиирдай са кӀус кӀелда. Мубарак хьуй са сефер мад, къелем стха, ваз, Нариман. Хизан галаз сагъ-саламат яз акун я зи эрзиман. Заз чи передача Зумрият Жабраиловадин са шиирдал акьалтӀариз кӀанзава. Лезгияр. Зи Лезгистан камалрин макан я. Гьар са инсан вичин чилин са тан я. Сихдиз хуьда лап кӀевелай араяр, шад я кардал тежер кьадар лезгияр. Кар-кӀвалахкай кичӀебур туш зи халкьар, лезгинкадин дуьньядиз машгьур я тӀвар. Дагъустан я чӀехи буба, алай зар, акьул-камал авайбур я лезгияр. Жуван перем жуван чандиз мукьва я, лезгинка кьуьл межлисарин кавха я. Заз, лезгидиз, лезги гаф лап багьа я, Шарвилидин невеяр я лезгияр. Зи Лезгистан вичин чилин пачагь я, гъетер нур гуз чина кьаз сарагъ я, билбиларин ванер авай са багъ я, Шарвилидин кьегьалар я лезгияр. Ислягьвилиз ислягь халкь я зи миллет, жумартвилиз жумарт халкь я гьелбет. 35 стхадихъ галаз гьуьрмет, дагъдин лекьер, сечмеяр я лезгияр. Нурар гузвай багьа къаш я Лезгистан, Россия кьил, санал чун я Дагъустан. Ви гьар са пӀипӀ авадан яз я бустан, дагъдин лекьер яз викӀегь я лезгияр. Зи лезгийрал гьакьван хъсан тӀвар ала, зи лезгийрал гьакьван хъсан тӀвар ала, Лезгистандал адалатдин зар ала, Лезгистандиз берекатлу бар ава. Гьажи Давуд, ал-Ярагъи шумуд я сад, авазва мад хъжен я умуд сад, яшамишрай са ивидин лезгияр. Гьа иналди чна чи передача акьалдарзава. Сагърай.